Continue. Hey, drop four, drop four, drop. Four, drop. Qori. Number 2. Ke nongo, mo kula intua, mo kula intua bertou. Bala toma. Billy. 6, pull right. 6 out early. Qori, qori. Let's go, DG. 5, 6, hold, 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 hold. Ball in. Come on, fellas. Ball in. Use it. Mai sara ga, sara ga, sara ga, sara ga. Cemuri, cemuri, qori. Vakila, vakila, qo. Diraka, diraka. Diraka. Got it, got it. Qori. Discipline, come on, come on. Lads, lutu, lutu na tackle. Cemuri, muri. Question, let's go. 20. Now 6. Now 15, 20. Yes! Get on it! Chase it! Get there! Let's go, team! Let's go, team! Right, David! Back, back, back! Good tackle! Great tackle! Hey, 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 hey! Mate, what's the mate? What's the mate? Come here, come here! Cemuri, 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 cemuri! Send him back to school! Oi, oi. Oh, come on, bro. Oi, Timmy, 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 Timmy! Oi, oi! Come on! Discipline, come on! Get a fucking grip! Get your heads together! Get water on. Toso! Pasó el Luis Aragón. Solo para el gol. Naba 8. Oh, yes! Go, go, go! Right! Hey! Lako, lako. Dai, dai, Tui. Dai, Tui, lako, follow. Yes. Green! Hands! Sau, sau! Qori. Pasi mai! Solia vei acabar! Water boy! Water! Hey, water, water, water! Halfway, halfway. Hey, meet you halfway! Water! Veisau. Veisau tale. Veisau tale. Veisau. What about? Go back. Kai tal? Kai. Ai, toso, Marco. Ai, step na forward, Cuba. Maroroya, maroroya. Maroroya, maroroya. Oh, come on, bro. Hold on, hold on, hold on. 10, 10, 10. 10, 10. Go, go, go. D, D. Look left, look right, come on. Mai, up, mai, up, mai. Ya, Owen, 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 mo ilu ni melut. Owen, mo fesa ready ni tu, ni kabi tu mai. Guys, that's half time.